Bix u k'aaba' le ch'íich'a'? ¿Cómo se llama este pájaro? U k'aaba'e' panch'eel. Su nombre es tucancillo. Ba'ax ku beetik? ¿Qué hace? Túun luk'ik u yich che'. Está tragando fruto. Jats'uts u boonilo'ob. Hermosos sus colores. Chowak u koj. Está largo su pico. Ki'imak óolal te'ex.